Екатерина Георги-иԥҳа, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа аамҭа ԥшааны абри аинтервиу ахьанаҳҵо. Нас сынтәа, ишдыру еиԥш, ҳиааира, Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵуеит. Аибашьра адәаҿы игаз аиааира адагьы иган аиааира аинформациатә еибашьраҟынгьы. Шәара уи хаҭала шәалахәын, шәџьабаа рацәоуп, убри аҟынтәи абри аинтервиу анаҳҵоит. Шәара, нас, аибашьра цонаҵы арадио аҟны аус жәуан, убри аҟынтәи ари аинтервиу зызкхо еиҳараӡакгьы арадио аусуроуп. Аибашьра цонаҵы, аибашьра иалагӡаны ишәылшәыршаз атәы ҳалацәажәоит, аха ҳазлалагарц исҭаху, шәара иахьынӡаздыруа, иара аибашьра иалагаанӡагьы арадиоҟны аусура шәалагахьан. Абри аибашьра иалагаанӡатәи аамҭа шәазааҭгылар сҭахын, шәара шәнеира шԥаҟалеи иара арадиоҟны, журналисткла ҳасабала, нас издыруеит, аредакторрагьы шәнапала шәкхьан, ус ами, аибашьра аналагоз, шәышԥалагеи ажәакала? Аибашьра иалагаанӡатәи Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи рҟны ҳусура абри цәымза лашаран сыԥсҭазаара зегьы иагәылԥхоит ҳәа абас сахәаԥшуеит. Убриаҟара аколлектив бзиа, Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи рколлектив бзиа, абри Шамиль Хәсен-иԥа Ԥлиа даҳхагылан, заҟа дуаҩы ламысыз, заҟа дуаҩы хатәрааз, абар иара ифотосахьақәа са сархив аҟны иреиҳау ҳамҭан абас исыԥхьаӡоит, изкынгьы афильм аԥысҵахьеит, аочеркқәа маҷымкәа исыҩхьеит, аиҳаб бзиа Анцәа диҩызоуп, аиҳаб бзиа ибзоурахоит аколлектив апату еиқәҵара, аҳаҭыр еиқәҵара, аус еицура бзиа. Убри зегь аауан Шамиль Хәсен-иԥа иҟынтәи. Ҳарҭ, нас, идыру фактуп, аԥсуа телехәаԥшра анаадырт, акадр ыҟам ҳәа, акадр ажурналистцәаҵәҟьа иара абри иалгахьоу аӡәгьы дыҟамызт, убри иашаҵәҟьаны, ажурналистика аҟәшахь афакультет иалгахьаз, убри аҟынтәи абри Зураб Аргәын, Гарик Дбар, сара аҵарахьы ииаргаз ҳреиуоуп. Ҳанынҭала нахыс уахь ҳаниас инаркны, Шамиль Хәсен-иԥеи ҳареи ҳаимадан, ҳашстудентцәазгьы ҳаимадан, убриаҟара дҳахӡыӡаауан, убриаҟара даҳзыԥшын, ҳалган ҳахынҳәра, убри аха исхашҭуам, шәазхәыц, ҳҭаацәа иҟалап Қарҭ аӡәгьы дҳашьҭалан дымнеицызт, хаҭала са сани саби зныкымкәа инеихьан, аха Шамиль Хәсен-иԥа сыстудентцәа аҵара шԥарҵо, апроблема рымоума ҳәа, ҩынтә-хынтә Қарҭ днеины апроректор диацәажәон, ҳа ҳнаԥхьан. Уа еиуеиԥшым апроблемақәагьы ҳазцәырыргахьан, аԥсуа милаҭтә зҵаарақәа иахҟьаны, убраҟагьы дҳадгылахьан Шамиль Хәсен-иԥа. Ҳааиаанӡагьы апрактика ҳәа абрахь аҳәынҭқарра ателерадиокомпаниахь ҳаарышьҭуан, иара убри апрактика аамҭагьы заҟа иҭбааны имҩаԥаҳгоз Шамиль Хәсен-иԥа убри аҟара хшыҩзышьҭра дуӡӡа ҳаиҭон. Ҳалган ҳанааиҵәҟьа, сара диплом ҟаԥшьыла салгеит, иаразнак аспирантура ҳәа сгәы иҭан, аха Шамиль Хәсен-иԥа иҳәеит, ҩба-хԥа шықәса аус буар иаҳа еиӷьуп ҳәа, ус сабжьеиган, иаразнак аҵарахьы симышьҭӡеит. Рҩыџьагьы, Зураб Аргәынгьы, Гарик Дбаргьы ателехәаԥшраҟны аусура иаладыргеит. Сара исеиҳәеит, ус, бара бшаҟа-шаҟа зегьы брыхьӡар баҿуп, ателехәаԥшрагьы радиогьы беицыртәызааит, амала аштат арадио аҟны бысҭоит ҳәа. Ус аусура ҳалагеит. Иара аҭагылазаашьақәа шԥаҟаз аусура азыҳәан? Техникала иаҳҳәап, атехника, аспециалистцәа шәызхозма? Азанааҭ иазҟазаз ауаа, журналистцәаҵәҟьа ыҟамызт, саб ҳаԥхьатәиқәа ҳаҟан, егьырҭ еиҳараӡак агазеҭ Аԥсныҟынтә иааргаз, ну, журналист ԥышәа змаз, аха ҵарала имаҷын. Ҳусеицура даара игәылыршәан. Иаразнак абри арадио аҟны аусура саналага, иџьасшьоит сара, нас абар иара дара афотосахьақәагьы. Ҳа зынӡа ҳқәыԥшқәа мзеи, нас, зежәеи жәа зхыҵуаз, ежәи акы зхаз, абар аԥсуа радио редакциа, абар. Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб, агьырҭ зегьы аколлектив. Шәахәаԥш, заҟа абри афотоҵәҟьагьы иаҳәоит, заҟа ҳаччо, ҳгәалаҟара ҳаракны аибашьра ҳзыԥшуп ҳәа зынӡаскгьы ҳхы ҳгәаҟныгьы иҟамызт. Абри зегьы-зегьы абра аӡӷабцәа ижәбо зегьы Аԥсуа радио аҟны аус зуаз роуп. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу ҳдикторцәа хазынақәа. Абар иара сара са схаҭагьы агәаҳәара сыманы, абри амонтаж ҳәа абри изышьҭоу зегьы-зегь ҳхала иаразнак иаҳҵон, абас абри леиԥш, Ленора Барцыц-ԥҳа леиԥш. Нас абри Шамиль Хәсен-иԥа заҟа апату ҳақәиҵоз ҳәа шәахәаԥш, абра абас џьара акы ыҟазар, конференциак ыҟоума, даҽак ыҟоума, абра Пола Гарб, ара Џьорџь Хьиуит, Шамиль Хәсен-иԥа рыгәҭа ҳаргыланы, рнапы ҳақәыргыланы, абас акәын ҳшырбоз. Абригьы Аԥсуа радиоҟны аус анызуаз аибашьра ҟалаанӡа, иаразнак абри аколлектив аҟны саннеиҵәҟьа, ихатәрааз адырраҭарақәа изларгәаӷьи ҳәагьы сҳәоит, ихатәрааз адырраҭарақәа абри са снеира, Ҭина Қәырсаиаԥҳа ателехәаԥшрахь лиасреи еиқәшәан, абри аҟазара ҳәа ихатәрааз адырраҭара аҟазара ауаа ирызкыз уи сыдырҵеит. Нас сара абри 37-тәи ашықәс изкны есшәахьа аефирла ицон харада ахара зцо, уи сыдырҵеит. Аԥсны апионер аамҭак азыҳәан исыдырҵеит. Аха еиҳарак сара исгәалашәара анинхо абри Алықьса Ермолов схаҟын дынхоит, даара дуаҩхатәран атемақәа ралхраҟны, абри аҟаза ауаа, иаҳдыруазма Боча Аџьынџьал еиԥш, Есон Ҷоҷо еиԥш иҟоу аҟаза акәым, аполитика усзуҩцәагьы, ҳҳәап, Михаил Ҭемыр-иԥа Бӷажәба иеиԥш иҟоу, абас ихатәраз ауаа ирызкны арадиодырраҭарақәа аус рыдызулон, иара убас иаҳа имаҷны, аха зегь акоуп, ателехәаԥшраҟынгьы абри 37-тәи ашықәс атема, исгәалашәоит, Хиаа ирызкны афильм ҭаҳхын, уи инымхаӡеит. Абри разҟны иҟалаз, аибашьра ҟалаанӡа арадио ефир аҟны исымаз арадиодырраҭарақәа, убырҭ зегьы еиқәхеит. Шамахамзар зегьы, избан акәзар, уи алента хәыҷқәа еилажьын, акинахарҭыԥ иқәҳҵеит. Цәымза лашаран сыԥсҭазаара иагәылԥхоит Аԥсуа радио аусура 13 шықәса аибашьра ҟалаанӡа, иара архив дуӡӡагьы аиқәырхара ҳалшеит аибашьра ҟалаанӡатәигьы. Нанҳәа 14 рыҽны, 1992 шықәсазы нас хәашан, аусура шәыҟазар акәхарын уи аҽны? Аусура сыҟаӡамызт, абри аԥсшьара ҳәа август азы иҳамгои, ахәыҷқәа аашьҭыхны Ҟәланырхәаҟа снеит, убри аҽны ауп саннеи, иара аҽныҵәҟьа исаҳаит абас аибашьра иалагеит ҳәа. Уигьы разҟызар ҟалап, иаразнак ахәыҷқәа ахьызгашаз аҭыԥ сауит, сашьҭамлаӡеит, алгара ҳәа сашьҭамлаӡеит, иара уа Ҟәланырхәа иааныжьны, ишаасаҳаҵәҟьаз, санхәа, лыԥсаҭа бзиахааит, уи зегьы еилызкаауаз ԥҳәыс наган, са сцеит анысҳәа, бца лҳәеит. Ажәак, иҟоугьы ҽеила иҳаздыруамызт, аха нас лыҷкәын макьана уахь Аҟәаҟа дыҟаны, уахь бца, уахь бца ҳәа абас лҳәеит. Сара уи иара сишьҭамлаӡеит, са сзышьҭалаз, иаразнак Аԥсуа радио редакциа сааины, арепортиор аашьҭыхны, Ацҳа ҟаԥшьаҟны иааины игылахьан ҳаҷкәынцәа, убра раԥхьатәи санҵамҭақәа ахаан исхашҭӡом, раԥхьатәи еибашьроума, еибашьроума, уи макьана еилкааны иҳамамызт, аха Ацҳа ҟаԥшьаҟны игылаз аҷкәынцәа, абри Амиран Абыхәба раԥхьа аинтервиу змысхыз арԥысуп, ибжьгьы нхеит. Даргьы иара иахь сыҩны снеины аинтервиу зимысхуаз, абри авокзал аҿаԥхьа ақырҭцәақәак рҟны абџьар ԥхьакны ишрымаз аинформациа раҳан, илрықәлан инеины рабџьар рымхны, бжьба автомат ахьышәҭҳәа иманы иааиз дреиуан, дфырхаҵамзи, бжьба автоматк аазгазшәа схәыцуа, иҵегь аҷкәынцәа ицын. Убыс, убыс, нас ҳааины иаразнак аефир ахь ак ҳашьҭуан, нас ҩымш мҵыцкәа Аҟәа нрыжьит, ҳара ҳааны аефир ахь ишьҭны ҳцон, иҳаздырӡомызт Аҟәа шьҭа аӷацәа рнапаҟны ишыҟаз. Ҳазларҿамшәаз, ҳазларымкыз џьасшьоит, Алла Гәарцхелиаԥҳаи сареи араион ҿыц аҟынтәи ҳааны аефир ахь. Аԥсуа радио ада изакәызаалак аинформациа зҳәоз акгьы ыҟаӡамызт аԥхьатәи амшқәа рзыҳәаны. Иара мчыбжьык, ҩымчыбжьыкгьы, нас уи анаҩсгьы. Избан акәзар, ателехәаԥшра авышка иаразнак иргеит аӷацәа. Арадио иҭыҵуан, иахьынтәҭыҵуаз, ишҭыҵуаз техникала исыздыруам, Шурик ҳәа дҳаман, Чигрин, абри дааиуан, уи даурысын, дшәомызт, ҳаргьы ҳшәаӡомызт. Нас Гәдоуҭа ишԥеиҿышәкааи абри аусура? Гәдоуҭа, нас сара сшьапыла, репортиорк абри ак искыз акәымкәа, абри ауха сандәылҵуаз, арадиоредакциа антәи аефир шьҭны, уи 18 рзоуп, ибзианы исгәалашәоит, абри 14 инаркны 18-нӡа Аҟәа ҳҭыҵуан. Ҳҭыҵуан ҳашҭыҵыц. 18 рзы ахәылбыҽха ҳанцоз, изгеит репортиорқәа ҩба, наҟ сыжәҩа еихысшьит, ҳа ҳзыҳәан ахьы иаҩызан арепортиор, инҳажьыр ҟалозма? Иҟалозгьы ҳаздыруамызт, аха исыцзааит ҳәа, абыс цәаныррала. Адырҩаҽны, 19 рзыҳәан раԥхьатәи авертолиоттә обстрел ҳақәшәеит араион ҿыц абжьаларҭа аҟны, нас ауп ианеилаҳкаа аибашьраҵәҟьа ишалагаз, ишҳаихсҵәҟьоз, ҳшыршьыҵәҟьоз. Сара 19 еиҭа сыҟан, 20 рзы шьҭа срепортиорқәа наҟ-ааҟ сыжәҩа ихшьны, ҩыџьа-хҩык абри агәылацәа араион ҿыц аҟны, шьапыла ҳаӡхыҵит, Гәымсҭа ҳарит. Иџьоушьаратәгьы иҟан, ушьҭа ҳаргьы наскьахьан, Гәымсҭа анырцә ҳара ҳазлеиқәхаз сыздырам, ҳазлырымшьыз сыздырам, ҳаиқәхеит. Ҳаннеи нахыс иаразнак иҟаҳҵои ҳәа ҳҽынеидкыла-ааидкыло, ԥсыхәа шамамыз ҳбеит, ани арадио ефир Аҟәа ишаҭахыз ҳамбахьаз аибашьра ианалага, абра Гәдоуҭантә ҳазҭыҵуама ҳәа абас азҵаарақәа нышьҭах. Техникала, мыругалагь ус ҳаиқәшәамызт, еилкаауп. Амни ҩ-репортиорк ҳара ҳзыҳәан хан ду ҳамазшәа ҳгәы иабон, ҳахьтәоз ҳахьгылоз Гәдоуҭа администрациа аҟны ҳнеит, абас итәаз аӡәы даанаскьан, лҟәардә лыргылеит, саргьы убра сналыватәеит, Гәдоуҭатәи администрациа аҟны. Людмила Цобехиа раԥхьа исгәалашәо, убригьы дыхҵәаны, нас Аҟәа дыхҵәаны, уигьы дааит, иҟаҳҵои ҳәа, атехникала аиаша ԥсаҭала иуҳәозар, абри Даур Қорсаиа, Даур Киут, Уасил Лазба, Леонид Агрба афырхаҵара аадырԥшит. Афырхаҵара. Абри Гәдоуҭатәи аҭыԥантәи арадио ыҟамзи, абри шьаҭас иҟаҵаны аефир ахь ацәырҵра иаразнак еиҿыркааит. Иаразнак еиҿыркааит, нас аҳәаақәа дырҭбааит. Сеиџьасшьоит, адунеи ахыҵәо ҳабжьы ҟарҵеит иаразнак. Ну, иаразнак уи мышкала ишыҟамлаз еилкаауп, аха нас уи етап-етапла иаман иара ахатә етап. Нас Пицунда ицон, уахьынтәи адкылагақәак иақәдыршәеит, Лыхнынтәи, абас абри ԥсшьаха рхы иамҭакәа, нас Гәдоуҭатәи аҭыԥатә техника, атехника хәыҷык издыруаз аҷкәынцәа рҽеидыркылеит. Зегьы ирбарҭан абри аинформациа ада ԥсыхәа шыҟам, аҳауеи аӡеиԥшра, иаразнак ҩба амчыбжь рнаҩс аефир ахь ҳцәырҵуа иҟалеит. Хымԥада уи студиа дук ҳаман агьини иҟамызт, аха Аус жәуртә еиԥш аҭагылазаашьа шәырҭеит. Абри Гәдоуҭа администрациа ажәытә ахьыҟаз аҟны, аганаҟны иҟоуп аспорт школа. Иахьагьы иҟоуп иара. Убра ауада дуӡӡак ҳарҭеит, ауада ду аҟны иагь студиан, иагь кабинетын, зегьы уахь ҳҽеидкыланы. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, зегь залҵыма Аҟәа иаҳҳәап, аусуцәа? Зегьыҵәҟьа залымҵит аԥхьаҵәҟьа. Уажә ҳа ҳаннеи, ҩба амза рнаҩс Семион Адлеиба далҵит. Убригьы репортиорк иҩыжәа ихшьны убригьы наигеит. Сара ҩба згахьан, иара репортиорк анҳау. Еиҭах Аԥсуа радио аҟны аус ҳациуан Олег Баграт-иԥа Шамба. Уи аибашьра ҟалаанӡа ус ҳациуӡомызт, аха абри арадио абжьы иаҵанакуаз Аҟәа далаханы дыҟан, имдыруаз дышиашаз Аԥсуа радио редакциа днеит. Аусура далагеит, абри ауаа ирҭахыз имдыруаз, ома илшеит Олег Баграт-иԥа Шамба. Никонов дааидыргылан, иара ибжьала акәымкәа, Никонов ибжьала абри Левитан диеиԥшны абас ибжьы го далагеит. Владимир Ҳасаҭбеи-иԥагьы ихьшәаны далҵит. Ихьшәаны абас хымз ҟаҵхьан. Шәазхәыц аԥхьаҵәҟьа абри Людмила Цобехиа лоуп сара исгәалашәо. Гарик Дбаргьы Ешыра аҷкәынцәа рхәы ҟаиҵон, аибашьцәа рхәы ҟаиҵон, акыр мзы дҳазҭымгаӡеит. Сара ара иаҳа саҭахуп ҳәа. Абри аԥхьа зҽынеидызкылақәаз, нас аӡәаӡәала иацлон ауп акәымзар арадио аусзуҩцәа, насгьы арадио аусзуҩцәазма, ԥыҭҩык зынӡаск арадио аредакциа анахаангьы аус зымуцыз убырҭгьы неит. Ианнеилак ҳара ҳшәыцхраар ҳҭахуп рҳәон, уалфахә ыҟамызт, даҽакы ыҟамызт, абри аидгылара, аицхыраара, абри аӡада ауаҩы дышызнымхо аҳауада еиԥш, убыс ирбарҭан, убыс еиԥш иҟақәаз, уажә иаҳҳәап, Анатоли Лагәлаа даннеи нахыс, арадио аҟны схәарҭоума ҳәа, дышԥахәарҭамыз, Даур Наҷҟьебиа даннеи нахыс. Аха урҭ зегь хәыҷык ихьшәаны, уажә иаҳҳәап, Елеонора Барцыц иаразнак лҽазылкит абри аибашьраан иҩуаз ашәақәа рҭаҩра. Ирбаҭауиуаз амни ҳрепортиор акәын. Заҟа иҳахәазеи абарҭ ах-репортиорк, заҟа џьара ицази, заҟа џьара иаази. Ихьанҭан дара. Нас афронт ахь сцо саналагагьы ахьанҭара иаҳагьы исныруан, избан акәзар, нас сара авидеокамерагьы шьҭысхит. Авидеокамера акы снапала сыжәҩа иқәын, нас авидеокамера абатареика дуқәа цраҳәаны иҟан, избан акәзар, ҳбатареикақәа зарядка ахьыҟаҳҵоз афронт аҟны иҟаӡамызт, абри аҵыс зларшь, ашәарыцацәа рбатареикақәа сыздырхиеит, аҭырқьбақәа еицхыраан. Уи акамерагьы иацраҳәан, ани арепортиоргьы уигьы зарядка аҭахымзи, ани абатареикақәа итәон азыҳәан, ну, заҟа техникала сеибыҭаз сызҳәом, ганкахьы акамера, ганкахьы арепортиор, убарҭ раасҭақәагьы еиҳан, иаҳагьы ихьанҭан абатареикақәа ҳазҵаз. Сара исымоуп уажәыгьы убарҭ абатареикақәа, иаҳа идузгьы акы ыҟан, иаҳа амҽхара змаз. Абас нас атехника, иара ус астудиа аганахь ҳәа бҳәозар, абас иаартыз уадан. Адикторцәа анаԥхьозгьы, микрофонқәагьы зегьы иџьоушьаратә еиԥш еиҿыркаауан. Иҟарҵоз, ажәлар иҟарҵоз, алаҳәара ҟаҳамҵоз арадиола, амагнитофон, ажәытә магнитофон змада ҳәа ани абабинала. Ирыман иаауан амагнитофонқәа. Афотоаппарат змада ҳәа анаҳҳәа, хәба-фба фотоаппарат ааргеит. Абатареикақәа, бааԥсы батареикақәа ҳҭахуп, иааргон. Иџьоушьаша абри репортиор дуқәа ҳкын сымҳәеи, сара аибашьра ҟалаанӡагьы сыԥхыӡ иалашәаӡомызт адиктофон хәыҷы. Аибашьраан уи соуит, иҳауит, саҳа ҳаума, бжьцәырак ааигеит, Џьынџьалоуп, Мурман Аҳәба иабхәа. Мурман Аҳәба дикторымзи Аԥсуа радио аҟны, уи аҵыхәтәанынӡагьы Аԥсуа радио аҟны дикторын. Уи иӡбахә анысҳәа, Ала Гәарамиаԥҳа. Ахьтәы бжьы ҳәа ҳлышьҭоуп ҳара. Лыбжьы уамашәақәа бзиа ҳбоит, азыӡырҩцәагьы бзиа ирбоит. Абарҭ еимаркуан есымша, аиааира амш зҳәо дарбану ҳәа, Ала илықәшәеит. Дгәырӷьаҵәа аиааира амш аӡбахә, ну, аиааира аҟны ҳнеиаанӡа заҟа хк ҟаҵатәыз, убааԥсара ҳақәмызт. Арубрикақәа ртәы ҳҳәозар, иаҳҳәап. Аиеи. Аԥсуа радио редакциа даара иҭбааны аус ауан. Сара уи зегь ҿырҳәала изыздыруа сдоктортә диссертациа азыскит абри Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи аибашьраантәи рҭагылазаашьа. Ҳара ҳалагылан, иаҳбон, ҳа зегьы ҳалала иаҳбазоуп, убри азымккәа даҽакы ишԥазыскуаз, избан акәзар, нас иара аҭҵаарақәагьы, нас, издыруаз, избаз анаҩсгьы, иҭысҵааит аҟынтәи абыржәы акассетақәа, аудио, авидео зегьы, арадио телехәаԥшреи аибашьраантәи, аибашьра аԥхьатәи, аибашьра ашьҭахьтәигьы ашықәсқәа налаҵаны аҭоурых ду зҳәо сымоуп аҟынтәи, ҿырҳәала издыруеит ҳәа сҳәоит. Аредакциақәа абас иҟан, Аԥсуа радио редакциа. Иааизакны Аԥсуа радио редакциа, иара арадио ахаҭа напхгара аиҭон Владимир Саҭбеи-иԥа Ҳаҳашба. Абри арратә консультантк иаҳасабала иаҳагьы ҭышәынтәаланы Иван Николаи-иԥа Саӡба. Уи аибашьра ҟалаанӡа дикторк иаҳасабала аус иуан, аҟынтәи хәыҷык аԥышәа иман, аҟынтәи абас иаҳагьы хшыҩзышьҭра аиҭо далагеит. Убыс ирацәаҩны, нас, аус зуаз аредакциақәа ҟалеит, Аԥсуа радио аредакциа, нас Гарик Ҭбар напхгара аиҭо далагеит. Нас ԥыҭрак ашьҭахь аурыс редакциа ҳәагьы ҟарҵеит. Иара убас убри аурыс редакциа аҟынгьы иҟалеит абас аҳәаанырцәтәи аурыс редакциа ҳәа. Светлана Курсаиа напхгара алҭо далагеит. Аҳәаанырцәтәи арадио ҳәа, уи абри Ҭырқәтәыла инхо, егьырҭ атәым тәылақәа рҟны инхо, уи ԥсышәала ицоз адырраҭарақәа аамҭак азыҳәан, Алина Ачԥҳа даман, лара лаԥхьа аӡәы дыҟан, уажә дысгәалашәом, Алина Ачԥҳа Аҟәа далҵит, акыр цахьан еиԥш. Нас иаразнак лара убра дахагылеит, избан акәзар, аҳәаанырцәтәи арадио дырраҭарақәа, Аԥсадгьыл абжьы ҳәа иҟоу, уи лара мҩаԥгаҩыс даман аибашьра ҟалаанӡагьы. Абас иҟаз аредакциақәа. Арубрикақәа ҳәа бҵаауазар, арубрикақәа зеиԥш уҭахым, заҟа ирацәаз, хьӡы игарцоуп ахацәа зиуа ҳәа сара хаҭала арубрика абри аус адызулон, иҭахоз арԥарацәа, зыԥсы ҭаз арԥарацәа рықәгыларақәа. Избан акәзар, афронт ахь ацара саламгьы, ахацәа, ҳаибашьцәа рыҿцәажәарақәа анысҵо. Нас убыс иаԥысҵеит убри аҩыза арубрика, Аҭаби аҟынтәи арепортаж, Хҭыс Ҭыԥырба, амца ахьакыз, ҳадгьыл аҟынтәи, Ешырантәи еиҳарак, нас, даара гәыҵханы исыман Мрагыларатәи афронт ахь ацара, уигь сылсыршеит, ҩынтә, Мрагыларатәи афронт ахь ацара. Ацара ҳәа абыржәы ажәа ануҳәо, имариоуп ажәаҳәара, изакәытә рыцҳара, иара сара абыржәы зны-зынла санхәыцлак, иџьасшьоит, оума, ҳгәаӷьит. Актәи санцоз, агуманитартә рейс ицоз сацны сцеит, сыԥҳәысын, сыӡӷабын, аӷацәа ҳрылсны ҳцон, сзымшәеи, абас схы азҵаара асҭоит, аха абри ашәара ҳанԥан иҟаӡамызт. Уиоума абри афронт аҟны ҳамцоз, хымш-ԥшьымш рҟынӡа анҵарақәа заҟа, абас, шәкы инарыцны аудиокассетақәа ҟасҵеит аибашьра цонаҵы, аудиокассетақәа шәазхәыц наҟ-ааҟ иаарҳәны хсааҭк рҟынӡа шәазхәыц заҟа аҵанакуа. Заҟа ирҭахыз аибашьцәа, заҟа ирҭахыз абри ара аибашьра афронт ацәаҳәа аҟны ианраҳалак, нас ҳаҟоуп ҳәа акорреспондент сҩыза схала ус акәхо, аха хаҭалатәи саламцәажәои, дара рхаҭақәа, нас, ианнеиуаз аҟан, обстрел ианақәшәоз аҟан, Бабахь амҩа ҳшықәыз обстрел ҳақәшәеит нра. Дара рахь амҩа ҳанықәыз, исгәалашәо аепизодқәа ыҟоуп, абарҭ дара ахьтәақәоу, агәыԥ-гәыԥқәа ахьтәақәоу ахь шьоук сыцырҵон, иаҳҳәап, Фазылбеи Аҩӡба иҟны ирлас-рласны снеиуан атанкистцәа ахьтәаз. Гена Смыр дсыцны, заҟантә ара, Валера Мхонџьиа ҳәа бронедед дыҟан, уи дсыцны, даҽа, уажәы сгәалашәара инхоит, БМП-к ахьгылоу анеира уадаҩын. Избанзар аснаиперцәа ықәтәаны ихысуан. Ҳмыҩуеи, сҳәеит сара, ҳмыҩуеи, убри аҟара имариоуп, ҳаҩны, абри снаипер ҳа ҳашԥеикуеи ҳәа, абас дышԥаҳаихсуеи ҳәа абасшәа сыԥхьаӡон, аха базхәыц, акамера скуп, арепортиор скуп, агьу хәыҷык ҳаҩра. Уи са сыдагьы ани Валера Мхонџьиагьы аӡәы дицын, дысгәалашәоит, Қәҭарба ижәлан, хҩыкны ҳаҩуан, стехникагьы ркын, зегь акоуп, абри ахы ихылԥа иаахеит, ушанка змаз, ахылԥа ихан, ихнаҟьеит, аха убасҟанҵәҟьоуп ианыздыр дҳаихсыр шҳалшоз. Аха зегь акоуп, ҳнаӡеит уи аБМП. Амала уантә ҳамцаӡеит ауха хәлаанӡа, сисмуӡеит, мамоу, ҳцаӡом, ара ҳаҟазаауеит, сҳәан. Аныхәла, нас аснаипер ибаӡом ҳәа ҳҳәазаны ҳцеит. Абра иахьа афотосахьақәа ҳзаажәгеит, аибашьра иаҵанакуа аамҭазын иҭыхыз. Аибашьра аамҭазтәи шәахәаԥш абри афотосахьа, сара схаҭа аибашьра сыҟан, аха афото аибашьра ацәаҳәахьы сыҟан. Абар шәахәаԥшы, Иван Николаи-иԥа Саӡба, абар Анатоли Лагәлаа, абар Семион Адлеиба, абри Аԥҭа Квираиа ҳәа, абри амашьынагьы ҳаман, амашьынақәагьы ҳауан, иаауан, иҳарҭон, абааԥсы, сыҷкәын еибашьра дцарц сҭахым, 16 шықәса зхыҵуаз Баҭал Бебиа иаб имашьынагьы иҷкәынгьы сиҭеит. Амала, иџьоушьаша, убри аҷкәын убри аҩыза афырхаҵара ааирԥшит, Мрагыларатәи афронт аҟны ахь санцоз, иадныжьны сцеит, иара зегь акоуп абри амиротвореццәа ҭартәаны, Мрагыларатәи афронт аҟны снеизар, Баҭал Бебиа убра днеит. Ҳаҷкәын деиқәырха, еибашьра дыбмышьҭын ҳәа исырҭаз аҷкәын, са дызгаз џьыршьеит, нас, дида, ҳәа шәазхәыц, ак ихьызҭгьы са сабацоз. Аха абри аҷкәын иволга иҭартәаны, абас Мрагыларатәи, уи епизод ухаҟан иузаамгаша ыҟоуп. Абри зхысҳәаауа Аԥҭа Квираиа, абар аӡӷабцәа Раиса Жьиԥҳа, иааҟәымҵӡакәа аус, атехникатә усзуҩы, ари Гәниаԥҳа, атехникатә усзуҩы, далкаан лыӡбахә сҳәар сҭахуп Римма Ҷыдиаԥҳа, абар лара абра лфотосахьагьы, убриаҟара аџьабаа лбеит, убриаҟара иара аибашьра ҟалаанӡагьы, аибашьра ашьҭахьгьы, аибашьра аамҭазгьы, нас машәырла абри арадио аусзуҩцәа аԥсрахьы ишцоз амҩатә машәырла дҭахеит. Камиц сгәы далоуп. Згәы далам ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟынӡа джурналист бзиан. Ну, журналист ҵара хаҭа далымгацызт, аха дфилологын, аха мшәа лгәы былуан Римма Ҷыдиаԥҳа, даараӡа ҳхы-ҳгәаҟны инхо ԥҳәызбоуп. И абар Лиудмила Акаба, уи акьыԥхьра, атехника аҟны ҳара еилых ҳамаӡамызт. Абар са схаҭагьы абри аибашьра анцозтәи фотосахьоуп, уа дыҟан арԥыск, ҳазҭихит, аиашазы, са сзы хәы змамоуп. Абар еиҭа аибашьраантәи фотосахьак, абар Семион Адлеиба, сара, Лиудмила Цубихиԥҳа, Иван Николаи-иԥа, Олег Баграт-иԥа, Анатоли Лагәлаа. Абарҭ сара сзыҳәан хәы змаӡам фотосахьақәоуп ҳәа. Уаҳа афотосахьақәа рганахьала акгьы сызцәыргаӡом, избан акәзар аибашьра аамҭа азыҳәан афото ҳа ҳредакциа ахаҭа асахьаҭыхха ҳамамызт, ҳара иҭаҳхуаз аибашьцәа ракәын, авидео акәын, хымԥада, авидеоқәа рҟынтәигьы афотостоп ҟаҵаны, сара абыржәы архиара саҿуп, ацәыргақәҵа свидеоархив аҟынтәи, А-Мобаил адгылара снаҭеит, апроект иадгылеит, Аҟәа, Очамчыра, ауниверситет аҟынтә хԥа, хыџьара, уи са сзы насыԥ дууп. Нас хымԥада аибашьра иалго афотосахьақәа ҳәа шәҟәны иҟалозар акәхап, абыржә хаҭала аус адулара саҿуп. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, Аԥсуа радио аусзуҩцәеи азыӡырҩцәеи шәеимадашьа шԥаҟаз? Абыржәы ҩажәак рыла исҳәозар, ацҳа, ахьтәы цҳа ҳабжьан ҳәа аҳәара сылшоит, азыӡырҩцәеи ҳареи ҳаимадара. Аԥсуа радио убри аҟынӡа ирҭахын Мрагыларатәи афронт ахь, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, уи аҳәаанырцәгьы иазыӡырҩуан, Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, Урыстәыла иазыӡырҩуан, уи зегь зыршаҳаҭу ашәҟәқәа ҳамоуп, ашәҟәқәа иҳауаз. Аха зегь раасҭа Аԥсуа радио ада ԥсыхәа ахьрымамыз абра Аҟәа иалаханы иҟази Мрагыларатәи афронти ракәын. Уажәы Аҟәа ала салагозар, иԥсҭаҵаган дара рзыҳәан. Ишазыӡырҩуа рбар аӷацәа, иршьуан. Ус заҟаҩы ргахьадаз, аподвалқәа ирыҵатәан иазыӡырҩуан Аԥсуа радио. Аимадара аныбҳәа, уажәы абри Аҟәантәи иҳауаз ашәҟәқәа даараӡа ирацәоуп, аха акызаҵәык алсхит абыржә иахьатәи ҳаицәажәара аҟны, абри Қәҭелиа дыҟоуп, Борис Қәҭелиа ҳәа, абри ишәҟәқәа. Лаӷырӡыла иҩу ашәҟәқәа ҳәа абас уҳәозар, Борис Қәҭелиа иара дынцәахаҵаҩуп, абас инапҩымҭақәа шәсырбар, абар иара са сыхьӡала, ишысҳәахьоу еиԥш сыхьӡала, абар иара ишәҟәы, иара Аҟәа далаханы дыҟан. Аибашьра зегьы у? Иахьынӡаздыруа аибашьра зегьы далаханы дааин, дшыҵәахны дыҟан. Далҵышьа изамҭеит. Убри инагӡаҵәҟьаны, нас далҵуагьы усыздырам, аха абри ишәҟәқәа анҳауаз Аҟәа далаханы дыҟан. Иара дрызҵаауан, дааҟәымҵӡакәа дрызҵаауан актиорцәа, аргылаҩцәа, абарҭ дара, Борис Қәҭелиагьы дыргылаҩын. Аргылараҟны аус зуаз иҩызцәа дрызҵаауан. Дзызҵаауаз абарҭ ракәын: Инаԥшьба Борис, Касланӡиа Едик, Лагәлаа Руслан, ишԥаҟоу ҳәа. Нас сара убарҭ дара ирызкны аибашьра ҟалаанӡагьы дырраҭарақәак еиҿыскаауан, абри Шьалуа Гыцба напхгара зиҭоз актиорцәа реилазаара акәын, шәахәаԥш абарҭ афотоқәа, абри аибашьра ҟалаанӡатәи афотосахьақәоуп. Иара данрызҵаауаз дара ҭахахьан. Иара ишәҟәы аҟны дрызҵаауан, сысалам рышәҭ, ижәбозар, Едик Касланӡиа, Даур, Инаԥшьба Борис, Лагәлаа Руслан ҳәа аниҩуаз абра ишәҟәы аҟны дара ҭахахьан. Иара ҳара иҳазҳәомызт, иара убарҭ аҷкәынцәа ҭахахьеит ҳәа, шәазхәыц, ииҩуҵәҟьогьы угәы ҭнашьаараҿы иҟоуп: ҳаҭыр зқәу саҳәшьа Екатерина, ҳхы ҳгәы зегьы нызкыло Аԥсуа радио ауп. Аԥсуа радио мцәажәар ҳа ҳгәы аанкылоит. Абжьы аахьысҳахар, ҳара ҳаԥсҭазаара зегь ҿахҵәазшәа ҳбоит. Иаҳәои ҳаимадара, абас аҳәоит. Ну, иара бихәаԥши, зегьы салам рысҭоит, абар, Шьынқәба Славик, Лагәлаа Руслан, Адлеиба Мира, Ламиа Зураб, Касланӡиа. Абас Аҟәантәи иҳауаз ашәҟәқәа рацәан абри иалаханы иҟаз. Еимада ишынарышьҭуаз џьоушьаратәы иоуп. Исыздырӡом ишынарышьҭуаз. Абри Аҟәа иалҵны ицо ҳәа џьара аӡәы уҳәан-сҳәан ираҳауазар акәхарын, ишынарышьҭуаз атәы аилкаара уадаҩуп. Зегьы еиԥшымкәа инарышьҭуан. Амрагыларатәи афронт аҟынтәи иҳауаз ашәҟәқәа авертолиотла аимадара аан иаарышьҭуаз акәын. Мамзаргьы абри Нхыҵ Кавказ ала иакәшаны иаақәозгьы, иааргозгьы ыҟан, ихьшәаны, ҩымз рнаҩс ианаауазгьы ыҟан. Иара убри Амрагыларатәи афронт аҟынтәи иаауаз асалам шәҟәқәа иззааҭгылозеи убра, иаҳҳәап, изызҵаауазеи? Еиуеиԥшым атемақәа. Акы, раԥхьа иргыланы, еицәыӡны иҟаз ауаа реибаԥшаара. Саҳәшьа дахьыҟоу сыздырӡом, сашьа дахьыҟоу сыздырӡом, саб дахьыҟоу сыздырӡом. Уи аҩыза ашәҟәқәа уахьгьы ицон, уахьгьы ианырышьҭуаз ыҟан. Нас Лиудмила Цобехиа иаԥылҵеит, ҳара зегь ҳаицхырааны, нас «Агәыӷра» ҳәа адаҟьа, арадиодаҟьа аԥаҳҵеит, аха ҷыдала лара Лиудмила Цобехиа имҩаԥылгон, арадиодаҟьа «Агәыӷра» убри еицәыӡны иҟаз реибаԥшаара иазкын. Саҭамыз, шәажәа саԥылоит, аха уаагьы иаахтны иузҳәаӡомызт, иаҳҳәап, башьа ара дыҟоуп, мамзаргьы баҳәшьа ана дыҟоуп ҳәа. Ҳәашьас иашәҭозеи? Аҟәа иалаханы иҟаз дара рыхьӡқәагьы анырҵаӡомызт. Абыржә Борис Қәҭелиа ишәҟәқәа раӷьырак, саҳәшьа Екатерина, башьа соуп изыҩуа аниҳәалак, знык-ҩынтә исмоухьаз аҟынтәи издыруан, ихьӡ аниҵаӡомызт. Аҟәа иалаханы, мамзаргьы убрыс еиԥш иҟоуп, «Мы ещё живы» ҳәа ашәҟәы ҳауит Аҟәа иалахаз рҟынтәи. Ҳара аибашьра нҵәаанӡа иҳаздырӡом, убри аҩыза шәҟәқәак ҳазырҩуан. Аибашьра нынҵәа ашьҭахь алаҳәара ҟаҳҵеит абарҭ ашәҟәқәа зтәыдаз ҳәа. Шершелиа лыжәлан, Катерина Шершелиа ҳәа дцәырҵит, ипит аҟны аус луазаарын, дцәырҵит, лара абарҭ ашәҟәқәа анылҳарбоз дақәҵәуон. Иаанагоз жәдыруоу, лҳәеит. Абри ашәҟәала, лҳәеит, абри ашәҟәы аӡбахә ефирла ианышәҳәалак, лҳәеит, убри изаҳҭаз Гәдоуҭа деибганы дышнеиз ала ҳдыруан, лҳәеит. Убри Нели Пацациа ҳәа дыҟан, рыцҳа, лыҷкәын дҭахеит, Алмысхан Амҷба. Убри данҭаха ашьҭахь ларгьы аибашьра дцеит, ларгьы Ахбиуқа авертолиот дҭаблит. Абри заҟа шәҟәы ҳазналгазеи? Убри ҿырҳәала иҳалҳәеит заҟа аҵанакуаз Аԥсуа радио абжьы Аҟәа иалаханы иҟаз рзыҳәаны. Абанҭ ашәҟәқәа иаанеиз зегьы рҭоурыхқәа ҳалҳәеит, аха ҳазхьымӡаз, зегьыҵәҟьа уахьӡозма, ирацәан, ирацәан ашәҟәқәа. Ус инықәыԥшшәа ишәҳәозаргьы, хыԥхьаӡарала шаҟа ыҟазеи? Сара хаҭала сархив аҟны иҟоуп 300 инареиҳан ашәҟәқәа. 300 инареиҳан хаҭ, уи са сыхьӡала иаауаз. Сара сыхьӡала, шәазхәыц, арадио аусзуҩцәа заҟаҩы ыҟаз, баша Аԥсуа радио ҳәа иаауаз зегь Владимир Саҭбеи-иԥа еидикылон, изеиқәымхаз сыздырам, убри рыцҳара дуны иҟалеит, изеиқәымхаз. Людмила Цобехиа-ԥҳагьы хаз апапка иагәылаҵаны иҟалҵон. Аамҭак азы абарҭ зегьы Аԥсуа радио редакциахь инаҳгеит аибашьра ашьҭахь. Гарик Ҭбар, ҳара даара пату зқәаҳҵо ауаҩ нага, ажурналист хатәра, игәы иҭан абарҭ зегьы еизганы шәҟәны аҭыжьра. Са стәқәагь назгеит. Сара абри аназгоз, абри сжьы ааԥҟаны исҭошәа акәын ишназгоз, аха убри аҟара Гарик пату иқәҳҵон, мап сзицәкуамызт, насгьы сгәы иаанагон, иашаҵәҟьаны аус адулара дахьӡоит ҳәа. Аус адулара дахьымӡеит Гарик дычмазаҩханы. Арадиохь дшымнеиуаз уշьҭа агәра анызга, сабшьҭалан снеит спапкақәа. Сышәҟәқәа иагәылаз абжа ыҟаӡамызт. Ари рыцҳарами? Абжа ыҟаӡамызт. Ҩ-папкак иназгаз рҟынтәи абарҭ 300 ааиқәсырхеит. Еиҳан, аҟара ыҟан, аҟара ацын. Уи сара схы иавызбоит, аӡәгьы исымҭар акәын ҳәа. Уи Гарик ишьҭеиҵеит, нас иара дычмазаҩхеит, нас сыздыруам, ишԥыкәу, ашәҟәы шԥаԥхасҭоутәуеи, аха уи аӡәы хаҭала, ҷыдала иԥхасҭеимтәит, аха џьара рхы иахьанадырхәоз, иадырхәон рхы, аефир ахь ирышьҭуан. Нас уа инықәҵаны ицон, ус еиқәуҵар ҟалаӡом. Убыс ирацәаны иӡит ашәҟәқәа, ирыҩуаз тематикас, иаҳҳәап, Шьазина Кәыҵниаԥҳа лышәҟәқәа. Иамҳәо иарбан? Аӡҩыбжьа иҟалаз атрагедиақәа, абри Есма Џьыкырԥҳа лҭаацәа аныршьызтәи ахҭыс абри ашәҟәы аҟны иҟоуп. Шьазина Кәыҵниаԥҳа илсырбоит ҳәа иназгеит ауниверситет аҟны, исыбмырбан, лҳәеит. Сгәы аангылоит, исыбмырбан, ашәҟәы сзахәаԥшӡом ҳәа. Дшьақәҟьеит, абас уаҩы дшьақәнаҟьаратәы иҟоуп, аиҭазыхынҳәра зегьы ирылшаӡом. Агәду, агәы умазароуп. Абра илҳәоит абарҭ, аб, ахәыҷы рыцҳа, акаруаҭ дыҵалеит, иҽиҵәахырц азыҳәан ахәыҷы. Убригьы дыҵхны дыршьит. Аб дыршьит, анду дыршьит, аҵыхәтәаноуп ан даныршьыз. Абри зегь лыла иадырбеит. Абра иаҳәоит, абри ашәҟәы шәахәа иаҳәои? Иаҳәо атрагедиа аҳәоит, Аӡҩыбжьа ҭаацәала иахьындырҵәоз, Аҭара ҭаацәала иахьындырҵәоз, иаҳҳәап, даҽа шәҟәык. Хәыхәыт Бганба ишәҟәы абраҵәҟьа снапаҟны искит. Абри аҭынчынхацәа рыдагьы, уажә Шьазина нас деибашьуамызт, аибашьцәагьы ирҭахын ҳара ҳҟны инеирц абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа. Шәазхәыц, ашәҟәҩы хаба рымаз, Хәыхәыт Бганба, апатриот дуӡӡа, ашәҟәҩы хаба имаз, знымзар-зны ишцәырыбго агәра згоит ҳәа абри, абри Дед икоманда анҭахозтәи апериод иазкны иҩит. Шәазхәыц заҟа напыла аҩырала, октиабр 26 рзы иҟалаз абри Кәарҷиа Нодар Хәыхәыт-иԥа иҭоурых сымҩыр сылаӷырӡ сзынкылом ҳәа абри иҩыз. Шәазхәыц, ари иаргьы Хәыхәытгьы дыҟаӡам, нас иԥсҭазаара далҵхьеит, а Кәарҷиа нас дҭахеит Дед икоманда аҟны. Иаҳҳәап, Мзиа Кәыҵниаԥҳа лышәҟәы, Ҷлоунтә инеиуаз, иџьоушьаратәы, абри лашьа иԥа иоуп, абри аҷкәын дԥырҩын, дҭахеит. Абри аҷкәын аԥсрахьы ахы иқәшәан даныԥсуаз аамҭазы, иаб Дениушьа ҳәа дыҟан, деихагылан ахәрашәа иҳәон. Шәазхәыц заҟа аҵанакуа. Нас абри аибашьра ашьҭахь абри Абхазиа ҳәа ансамбль еиҿкааны, Александр Анқәаб ансамбль еиҿикаан, Москва агастрольқәа мҩаԥнагон, сара срыцын убра. Абри Дениушьа абни иашәа анаацәыригалак, сара Мзиа Кәыҵниаԥҳа аибашьра антәи иаалышьҭыз ашәҟәы, иҷкәын данҭахоз аамҭазы аб ицәыригаз ашәа, ауазашәа, абри асахьақәа сыблаҟны иааиуан, зал Чайковского иқәгылон, абри аҩыза лыҩуан Мзиа Кәыҵниаԥҳа, уи лашьа иԥа иҭахара, нас Роберт Кәарҷиа лаҳәшьаԥа иакәын, уи иҭахара. Ауаз иахылҵыз ашәҟәқәа. Убри аҟынтә днымгылакәа, Мзиа Кәыҵниаԥҳа Ҷлоу иҟоу аҭагылазаашьа зегьы лыҩуан. Иахьа абомба анкаҳаз, иахькаҳаз, иашьыз дарбан? Абри адепутат, еицырдыруа депутатын Лиуба Ҵәыџьба ҳәа, лыҷкәын, лхаҵа, лара уахык вертолиот хылара ҟалан, еицҭахеит. Абри шыҟалаз зегьы хәыц-хәыц илыҩуеит. Ауаз, аҭоурыхтә уаз иаша, абри аҩыза рыҩуан. Иаҳҳәап, аибашьцәа еибашьра ианцоз, ицаанӡа иааины рфотосахьақәа ҳзынрыжьуан. Ранҵамҭақәа ҳарҭон. Иаҳҳәап, абри Жана Ӷәынџьиаԥҳа Мрагыларатәи афронт ахь данцоз, рҭоурыхқәа изаҳамгоз, убри аҭоурых ахьизаҳгоз лфотосахьа ааҭыхны, Катиа, абри бара ибымаз ҳәа исылҭеит. Лара дҭахеит ҳәа ансаҳа, фото дуны иҟаҵаны, абри рыԥсыбаҩқәа анынаскьаргоз абас икны, убра сгылан сара. Абри шәахәаԥш, Горец анҭахоз, иули 4 рзыҳәаны, рыԥырра аамҭазы, сааҭ бжак шагыз иҭырхыз афотоуп, шамахамзар абра иану фото аниану зегь ҭахеит. Абас цәалашәарак рыман. Цәалашәарак рыман. Амни Жанагьы сара уамак ҳаибаздырӡомызт, избан лфото ҭыхны исзынларыжьраны дзыҟаз, иџьоушьаратә иҟоуп. Нас абри ишәасҳәар сҭахуп, абри ахҵәацәа, мамзаргьы Мрагыларатәи афронт аҟынтәи рыдагьы иара уа Гәдоуҭагьы иҳауан ашәҟәқәа. Аӡәы акы ааҩырҭ иҩны иман днеиуан. Апоетцәа роума? Убыс абри Лиолиа Тәанԥҳа лашьа Завер Тәанба данҭаха, амыткәма аҭыԥан илҩит Мамзышьха, Мамзышьха ҳәа ажәеинраала. Абри ажәеинраала лыманы ҳрадиоҟны днеит, лашьа макьана иԥсыбаҩ ааргахьазу, дыржхьазу сыздырам, амыткәма цымхәрас абри сҳәар сҭахуп шәрадио ефир аҟны. Иаразнак ҳаргьы убыс еиԥш абри цәалашәарак ҳаман, абри шәоуп ҳҳәеит. Иаразнак Кәасҭа Ченгелиа уа иласы-ласны днеиуан, иаразнак агазеҭқәа рахь ҳаимадан, Бзыԥ ҭыҵуан, агазеҭ Аԥсны ҭыҵуан. Абас иҟаз ахҭысқәа рацәоуп. Абри зхысҳәаауа абри Жана Ӷәынџьиаԥҳа лфотосахьа сыманы абри аҵыхәтәантәи амҩахь днынаскьаҳга ашьҭахь сгәы ашьа ҭашы сааит арадиоредакциахь, срепортер скуп, лфото скуп, уи леиԥш заҟаҩы. Аха абни лфото сызныжьны дымцеи аҟынтәи хьаа дуны мцабызны исыцралеит абри аиҳәшьаҵәҟьа дысцәыӡызшәа. Санааи, снатәаны, ну, сҵәыуарызу, акы сҳәарызу, сеидру, абри схьаа инырит. Убысҟан аибашьра анцоз, радиоредакциа аҟны аус зуаз, сад сыстудентын, ахәбатәи акурс аҟны дтәан, Даур Занҭариа ҳарԥыс замана. Абри аҩныҟа данцоз сҳәеит, ламыс умазар, абри Жана иахьа хьаа ду исылҭаз убоит. Сара нас аочерк зҩит, арадиоефир ахь иҳашьҭит, егьи жәеинраалак ҩы ҳәа иасҳәеит. Иаргьы ауха днатәан, аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу ҳәа иҩит, аха ахьӡ, аԥхьатәи ахьӡ, ус акәӡамызт ишахьӡыз, илаша-лашоит гәыӷрак аираҳа. Абри лыӡбахә ахьысҳәо, абраҟагьы иануп, Жана Ӷәынџьиаԥҳа лгәалашәара иазкуп ҳәа. Адырҩаҽны ажәеинраала иман дааит арадио аҟны. Иман данааи, иаразнак нас, ари иашәоуп, сҳәеит. Иашәоуп, Жана Ӷәынџьиаԥҳа ашәа лызкызароуп ҳәа. Кәасҭа Ченгелиа дҳамадан, Тото Аџьапуа дҳамадан, зегь ҳаимадан, зегь ҳаишьцәан, зегь ҳаиҳәшьцәан. Уахынла ҳамамызт, ҽынла ҳамамызт, Кәасҭа иаразнак иган, иаразнак аус адиулеит, иаразнак иааигеит, ус иҳәеит, азин сышәҭозар, иҳәеит, Жана лымацара илзыскӡом, амедиаҳәшьцәа зегьы ирзыскуеит, ҳара зегьы ҳақәшаҳаҭхеит, иаразнак абас ииит аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу. Оригинал Жана илызкын, Жана Ӷәынџьиаԥҳа изхылҿиааз абри лфотосахьа ҭыхны аныжьын. Абас иҟан атематика, игәыхьын, ихыхьын. Ишԥазыӡырҩуаз Аԥсуа радио? Дара рзыҳәан амашьына аккумулиатор ақәхны иаҿакны акәын Мрагыларатәи афронт аан ишазыӡырҩуаз. Ҳабла-ҳаблала априомникқәагь зегьы ирымаӡамызт. Уажә иаҳҳәап, ҳара са сахьынхо Кәтол аҳабла аны, Кәтол ахауаа рҳаблаҿы саҳәшьа илыман Медико Бебиаԥҳа, ус лҳәон, ахәшәқәа, лара хәҷык лгәы бзиамызт, рыцҳа лыԥсҭазаара далҵит ааигәа, ахәшәқәа ракәымкәа батареикақәа сзаашьҭ лҳәон. Нас ус лҳәо далагеит, батареикақәа ҭабымҵан, уаҳа, ну, посылкақәа сырхион, лыхәшәқәа, батареикақәа, уаҳа батареикақәа ҭабымҵан, сыхәшәқәагьы ыӡуеит. Избан акәзар, батареикақәа зегьы ирҭахын. Лыхәшәқәагьы ыӡыр ҳәа, амашьына аккумулиатор иаҿакны иазыӡырҩуан, аҳабла зегьы еизон, асааҭ 7 рзы ашьыжьымҭан Аԥсуа радио анцәырҵуаз, 7 рыбжа азыҳәаны, Нора Ман, Галиа Санӡа, рыхьӡқәа сгәалашәоит, избан акәзар, иеизоз, Нелли Амҷыԥҳа, 7 инаркны Аԥсуа радио дҭыҵуан аҵы, арадио иазыӡырҩуан, ирыҩуаз. Абри арадио цәқәырԥа иахҟьаны шәыбжьы наҳмаҳауа, ибжьажьу, ҳара ҳхала ибжьаҳаргылон шәажәақәа. Шәара шәцәажәарыла ҳара еилаҳкаауан ишәҳәо ахьынӡаҵабыргу. Шәыбжьы аинтонациала еилаҳкаауан. Избан акәзар, ҳа ҳакәтолтәқәа уажәы Кәарцхелиаԥҳагьы дырдыруан, Лиуда Цымбихеиԥҳагьы дыкәтолтәуп, ҳабла ахауаа датәуп. Саргьы абри, убри аҟынӡа ирныруан, кыр бжьаҳажьзар ҳара ҳаинтонациала еилыркаауан. Нас абра иазгәасҭар сҭахуп, баргьы бсыстудентын, Лиана. Убыс еиԥш исыстудентцәаз, Мрагыларатәи афронт ахь инхаз аӡӷабцәа иааиԥмырҟьаӡакәа ашәҟәқәа рыҩуан. Ирасҳәеит, нас ирзысыцҳаит, шәара абар ажурналистика, абар арратә корреспондентцәа шәара шәоуп. Лиалиа Папасқьырԥҳа, абра абас еиԥш лышәҟәқәа абра рацәаӡаны исымоуп. Минадора Биролааԥҳа, Анжела Қәычбериаԥҳа, Амра Џьынџьалԥҳа, Ирина Гегиаԥҳа, дыԥсхьеит лара, лыԥсҭазаара далҵхьеит, Дареџьан Сангәлиаԥҳа, заҟаҩ рыхьӡ сҳәарц, зегь рыхьӡ сҳәарц сҭахуп, аха зегь рыхьӡ сызҳәаӡом, иааиԥмырҟьаӡакәа рышәҟәқәа сауан, ирҩуаз иахьа Тҟәарчал аӷа далахысын, абри иҩызцәа абриаҟара аҭахеит, иацы Баслахә аӷа далалан, абарҭ аҷкәынцәа иҭахаз, нас ус сҳәон, рҭоурых еизыжәгароуп ҳәа. Урҭ цон, убарҭ рҭоурыхқәа еизырганы иаҳзаарышьҭуан. Абни апапкақәа, 45 папка рҟынӡа иҭахаз рҭоурыхқәа ахьану, убраҟа иагәылаԥсоуп ахьы иаҩызаны ҳаушьҭымҭацәеи ҳастудентцәа журналистцәеи иаарышьҭуаз ашәҟәқәа. Уи фырхаҵараӡами? Аӷа аӡәгьы далихӡомызт ахы заахо, абџьар ику, акалам ику ҳәа. Урҭгьы ҭахар алшон. Сара Анцәа сиҳәон, адҵа зҭаны аибашьра ацәаҳәахьы инеиуа саушьҭымҭацәеи сыстудентцәеи, егьырҭгьы еиқәхар сҭахын, аха абарҭ акы рмыхьындаз ҳәа Анцәа сиҳәон. Избан акәзар, са сҭакԥхықәран убри. Аӡәгьы исыдиҵаӡомызт уи шәнеи, шәааи ҳәа раҳәара. Ҳара абри ҳуалԥшьа иҳаднаҵон. Ҳаҷкәынцәа иҭахаз рфырхаҵара иҳаднаҵон абас аусура. Даргьы убыс аус руан. Иаҳҳәап, Рамаз Џьапуа Потапа аштаб апресс-центр ааиртит ҳәа уҳәар улшоит. Нона, Длеиаа дырҭацоуп, Нона, кьыԥхьны аӡәгьы иаҳзааишьҭӡомызт, абанҭ икьыԥхьны иаҳзаарышьҭуан аматериалқәа, Жьиԥҳа. Абас ахкы ауазажәоуп. Сара абарҭ ашәҟәқәа абыржәы аус рыдулара саҿуп, убыс сҳәеит, закәытә жәларузеи ҳа ҳазхылҵыз, закәытә гәамчузеи ирымоу, ауаз иахылҵыз, аӷәӷәара шьамхыс изҵаз ҳажәлар ирҩуазеи ҳәа абас сҳәоит. Иаҳҳәап, Наполеон Амҷба. Наполеон Александр-иԥа Амҷба ишәҟәқәа абра ӷьырак зегьы алхны исымоуп, аха зегь бырбара сахьымӡозар акәхап. Иҩуаз Ӷәадаа рҭоурых зегьы анҵаны имоуп. Иаргьы иԥсы ҭоуп, заҟа исҭахузеи абри ишәҟәы сыман Ӷәаданӡа снеины исырбандаз ҳәа, убри азы агәаҳәара сымоуп. Иаҳҳәап, Ҷыҷыкәа Хьиба «Баслахә абжьы» ҳәа напылаҩыратә журналқәа ҳзааишьҭуан, шәҟәны хазы иҭужьып, абри аҩыза уама иҩит. Бжьба рҟынӡа напылаҩыратә журналқәа ҩажәи жәохәба даҟьа иҟоу. Арҭ зегьы, нас, аҭоурыхтә документқәа иреиҩсуа иҟоуп, ус ами? Иреиҩсуеит. Сара абри ишԥашәасҳәари, абраҟара иџьасшьоит 30 шықәса. Намыс сымаӡам сара, 30 шықәса абарҭ шьҭаҵаны сышԥарыхәаԥшуаз ҳәа сҳәеит абыржәы аус рыдулара саналага, иаргьы шәымбои, абри амца анеиқәу уаҵымхар, амца ыцәоит ҳәа шырҳәо еиԥш, абри амца аҵхарак аҭахуп абас уалазырԥшыша. Абри Кама Быҭәԥҳа ҳәа дыҟоуп, Гәдоуҭатәи ателехәаԥшраҟны аус луеит. Убри Ҭарантәи ашәҟәқәа ҳзылҩуан. 15 шықәса ракәын илхыҵуаз, 10-тәи акласс аҟны аҵара лҵон ахәыҷы. Дхәыҷын, аха илыҩуаз, илыҩуа џьашьахәы. Абри Гәыгәыца Џьыкырԥҳа дсыҳәеит, Кама Быҭәԥҳа лышәҟәы ҭыҵуеит, аԥхьажәа ҩы ҳәа. Нас ҳа ҳаимадоуп, пату еиқәаҳҵоит, аԥхьажәа ҩы ҳәа уаҳәаны, мап акра сара исцәаҩаӡам. Заҟа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахузеи абарҭ рҩыџьагьы, Кама Быҭәԥҳагьы, Гәыгәыца Џьыкырԥҳагьы. Абри Кама лаԥхьажәа аҩра сшаҿыз иаасгәалашәеит аибашьраан ашәҟәқәа шаҳзылҩуаз. Сархив иабаҟоу, џьара иҟоуп, заҟа сымоузеи абри ашәҟәқәа реиԥш, 45 папка сымоуп ҳәа шәасымҳәеи, иҭахазар сгәы. 37-тәи ашықәс уи апапкақәа рхыԥхьаӡара сызшәаҳәаӡом. Уи анаҩстәи абри арадио аусзура, абри Михаил Ҭамыр-иԥа Бӷажәба инаиркны, Нестор Лакоба, зегь хазы апапкақәа ирацәоуп, аиашазы, Анцәа иџьшьаны, избан, сыздырам, исҵәахуан. Абарҭ рҟынтә цәгьала исыԥшааит абни арадио иаиуаз ашәҟәқәа. Ианысыԥшаауа, иаартны Кама лышәҟәқәа алсымԥшаауаз, ани саԥхьан иџьасшьеит, ари саԥхьан иџьасшьеит, ари саԥхьан иџьасшьеит. Сара уаҳа абри апапка шысымҵәахра ҳәа ҭоуба зуит убра снагыланы. Ажәакала, Гәыгәыцеи Камеи рыбзоуроуп, иара уаҳагьы сыстол иқәсымхӡеит. Сызҿқәаз зегь наҟ инаскьаган, шықәсыбжак аԥхьа абри ашәҟәқәа рахь сгьежьит. Абарҭ, абри иабзоурахеит, убри, усгьы ҟалеит, 30 шықәс хыҵрагьы иара убри еиқәшәеит. Уигьы ус Анцәа иҟынтә иаауазар акәхап. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, ҳаинтервиу хыркәшо, исҭахуп абри аинформациатә еибашьраҟны игаз аиааира азҵаараҿы ихадароу ҳәа иалышәкаауа шәара? Иҵабыргыҵәҟьан, аибашьра еилымгаӡацызт, аиааира ахаҭа ҳамгаӡацызт, информациала ҳара аиааира ҳгахьан. Уи уажәоуп ҳара ианаҳныруа, абри адоктор диссертациа анызҩуазгьы иаҳагьы сагәыланахалеит. Аинформациа аҟны сара уа аус ахьызуаз азы исҳәаӡом, телехәаԥшроума, радиоума, периодикатә кьыԥхьума, оума рылшеит, ирыхәҭоу ажәа ҳәаӡам. Адоктор диссертациа сыҩхьеит, исыхьчахьеит, аха уи зынӡа имаҷуп, уи ҷоткоуп иҟоу дара ирыхәҭоу ажәа ҳәара азыҳәан. Аха ба бызҵаара аҭак ҟаҵо, абра зегьы иаарылукаартә иҟоуп Аԥсуа радио, аӡәгьы игәы иалымсааит. Аԥсуа радио ԥхьаӡахеит адунеи аҟны изыӡырҩуаз 10, зегь раасҭа изыӡырҩуаз 10 рхыԥхьаӡарахь. Шәазхәыц, BBC еиԥш иҟоу еиԥш. Насгьы ҳара, ҳарадиоусзуҩцәагьы абри егьырҭ акорреспондентцәа ҳакәхеит, еиуеиԥшым арадиостанциақәа. Хаҭала сара хәба-фба радиостанциа сакорреспондентын. Иҿаԥаҳҽуан аӷа имцҳәарақәа. Иҟаз, абри ҳара аҵабырг хаҭа акәын иаҳҳәоз. Дара амц шырҳәоз арҵабыргит ҳаԥсуа радио. Еиҳараӡак мрагыларатәи иаауаз ашәҟәы аҟынгьы ари ақырҭуа радиогьы иазыӡырҩуан, Аҟәатәи радиогьы иазыӡырҩуан. Ус рҳәеит, ҳхы еилажәгеит, абри захьырҳәоз, дара урзыӡырҩыр акы, аха шәа шәыгәра ҳгоит, ҳажәлар шәоуп ҳәа. Аҵабырг ҳҳәаҵәҟьон. Ҳара акгьы ҳхәыцӡомызт. Аҵабырг умҳәаргьы ҟалозма, ҳара ҳамцҳәара ҳа иаҳтәымызт. Иҭахаз дҭамхеит ҳәа уҳәозма, мамзаргьы иҭахаз, иахьӡузеи, ус акәӡам дышҭахаз ҳәа злоуҳәоз. Иаҳҳәоз ҵабыргын, аҭабиа аҟынтә иааҳгоз аҵабырг иахылҿиаауан аӷәӷәара. Адоуҳатә амч аӷәӷәара. Агазеҭ «Аԥсны» ҳаманы аҭабиақәа рҟны ҳаннеилак, игәыдыркылон. Сыла иабеит, свидеонҵамҭақәа рҟны иҟоуп. Абри «Аԥсны» ҳәа ахьаныз аибашьцәа игәыдыркылон. Уи иаанагоз, агазеҭ «Аԥсны» ҭыҵуазар, ҳаиқәхозаап, аредакциа аха рымазар, ҳаиқәхозаап ҳәа. Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг ирлас-ырласны иҳәоит, иарбан телехәаԥшроу, иарбан ефиру аибашьра цоит, зегьы еибашьра ҳцоит ҳәа зҳәаз, ус акәӡам, ас ҳәа. Зиҳәеи Руслан Мкан-иԥа? Избан акәзар, аинформациатә еибашьра абџьар аасҭа еиҳагьы еиҳан. Ажәа абџьар аасҭа ишеиҳаз усҟангьы агәра згон, уажәы ашәҟәқәа аус анрыдызуло еиҳагьы агәра згоит. Ииашаҵәҟьан ҳажәлар рыӷәӷәара ыҟан ажәаҟын. Ажәа, уи зегьы-зегьы абри аинформациа аҟны аус зуаз афырхаҵара ду аарԥшра рылшеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ ҳара ҳахьыҟоу иреиҳау Анцәа иҟынтә иаауа ҳамҭоуп ҳәа сахәаԥшуеит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан. Иҭабуп.